अज्ज दे प्रोग्राम च स्वागत ऐ। मेरे शौहर कन्नै मेरा ब्याह् होए हुन तकरीबन 45 साल होई गे हन, कन्नै मैं कबूल करने आस्तै त्यार आं कि एह् म्हेशां आसान नेईं रेहा ऐ। असां इस पर सफर च काफी कुछ सिक्खेआ ऐ। तुंʼदे ब्याह् गी चाहे किन्ना बी वक्त होआ हो, तुस जानदे ओ कि किन्ना चुनौती आह्ला होई सकदा ऐ ब्याह् गी मजबूत कन्नै संतोषजनक बनाए रखना। इस आस्तै अज्ज जिंजर कन्नै मैं ब्याह् दे बारे च तुंʼदे कुछ सवालां दे जवाब देंगे, पर पैह्लां डेव कन्नै मैं दस्सना चाह्न्नी आं अपने कुछ निजी अनुभव। जिल्लै मैं अपने ब्याह् दे बारे सोचदा आं कि असां कुत्थों शुरुआत कीती ही, कन्नै अज्ज अस कुत्थें आं, कन्नै केह् होई सकदा हा जे असां मुश्किल हालातां च त्याग कीता होंदा, जे अस गलत रस्ते च मुड़ी गे होंदे, कन्नै प्रभु दी तरफ मुड़ने दी बजाए उन्हां तों दूर चली गे होंदे। मैं समझदा कि अज्ज जेह्ड़ी सारी गल्लां होआ दियां हन, साढ़ी जेह्ड़ी सेवकाई ऐ, जेह्ड़े लोक प्रभावित होंदे हन, जेह्ड़े जीवन बदलदे हन, इन्हां चों कुछ बी नेईं होआ होंदा जे असां दोवां ई उसदे कन्नै बने दे नेईं रौंह्दे, जेह्ड़ी प्रभु दी साढ़े आस्तै योजना ही, उप्पर आह्ले दी योजना। जिल्लै तक मैं डेव ने मिली, मैं नकारात्मक बनी चुकी ही, कन्नै मैं इकदम बेकार तरीके ने जीने दी कोशिश करी करदी ही। कन्नै डेव, प्रभु भला करे, ओह् इक ताकतवर मसीही हे, ओह् पूरी जिंदगी मसीही रेह्। कन्नै उन्हां ने प्रार्थना कीती कि प्रभु उन्हां गी एहो जेही बीवी देओ जेह्ड़ी उंʼदे आस्तै स्हेई हो, कन्नै जिसी मदद दी लोड़ होए। जॉयस गी बाह्रों कन्नै दिखने पर एहो जेहा नेईं लगदा हा कि ओह् दुखी ऐ। बाह्रों ओह् इकदम खरी दिखदी ही, पर अंदर उस च होर तरह दी समस्यावां भरियां होइयां हां, जिʼयां दर्द कन्नै कठोरता ही, कन्नै डर हा अपने दुख दिखाने दा। एह् डर कि जे ओह् कुसै पर भरोसा करग तां कोई फिरी उसदा दिल दुखागा ते ओह् फिरी दुखी होग। उस बेल्लै डेव कन्नै मेरे ब्याह् गी शायद 7 साल होई गे हे। कन्नै मैं अलमारी च कुछ कड्ढे दी ही, कन्नै मैं डेव गी कुसै गल्ल दे बारे च खरी-खोटी सुनाई दी ही। कन्नै उस वक्त उन्हां ने शांत कन्नै इकदम सैहत आवाज च आखेआ, "तुस मिगी एहो जेहे हालातां च लाई दित्ता ऐ जित्थै मैं तुहाकी सैह्न नेईं करी सकदा।" उन्हां गलाया, "जे सारा कुछ इʼयां ही चलदा रेहा, तां ईमानदारी ने दसदा कि मैं नेईं जानदा केह् करने आह्ला।" मैं अपने रिश्ते दे शुरुआत च इस तरीके दी गल्ल नेईं करी सकदा हा। जे मैं एहो जेहा कीता होंदा तां इस ब्याह् ने टुट्टी जाना हा। केईं बारी अस उस हालातां च होंदे आं जित्थै कुछ कम्म नेईं करदा, कुछ बी कम्म नेईं करदा, तां शायद प्रभु तुसां गी प्रोत्साहित करन उस बंदे गी चुनौती देने आस्तै जां उंʼदी खलाफत करने आस्तै। स्हेई वक्त आने पर, कन्नै दिक्खो, ओह् सुच्ची रूह दे मार्गदर्शन कन्नै औंदा ऐ। कन्नै जे सुच्ची रूह एहो जेहा करदी ऐ, जिʼयां मैं जॉयस कन्नै तां कीता हा, उʼन्नै जॉयस गी हिलाई दित्ता हा। उस कन्नै जॉयस गी होश आया, कन्नै उʼन्नै गलाया, "ओए, मिगी कुछ करना जरूरी ऐ।" मिगी इक चुनाव करना हा, किʼयां कि उस वक्त तक मैं हर गल्ल आस्तै डेव गी दोश दिंदी ही, पर मैं उंʼदी आवाज दी गंभीरता गी समझी गेई, कन्नै मैं बदलने दा फैसला कीता, कन्नै प्रभु कन्नै मिगी बदलने दी गुजारिश कीती। काफी लोक ब्याह् च समस्यावां आने पर छड़ी देने दा फैसला करदे हन। ओह् चांह्दे हन कि दूजा बंदा बदले, ओह् एह् निं गलांदे कि, "प्रभु, मिगी बदलो।" कन्नै उसदे 1 साल बाद ओह् फिरी मेरे कोल आई, कन्नै उʼन्नै मिगी एह् पुच्छेआ, "हुन तुस मेरे बारे च केहो जेहा मसूस करदे ओ?" मैं उसदी तरफ दिक्खेआ कन्नै आखेआ, "बेहतर।" जानदे ओ, जॉयस साढ़े ब्याह् दे शुरुआती दिनां च काफी ज्यादा गुस्से च औंदी ही, कन्नै केईं बारी 3 हफ्ते तक मेरे कन्नै गल्ल बी नेईं करदी ही। 3 हफ्ते तक इक अक्खर बी नेईं बोलदी ही। मैं काफी समें तक खुश नेईं ही, कन्नै मेरे शौहर रोज खुश रैंह्दे हे, कन्नै उंʼदी खुशी मिगी गुस्सा दुआंदी ही। मेरा मतलब, ओह् आदमी दुखी होने च मेरे कन्नै नेईं रैंह्दा हा, इकदम नेईं रैंह्दा हा। उʼन्नै गलाना हा, "मैं मजे लैने आह्ला अपनी जिंदगी च, तुस जो चाहो ओह् करी सकदी ओ।" कुछ वक्त बाद प्रभु ने मिगी दिखाया कि तुस अपने जीवन दा मजा लो। तुस उसकी खुश नेईं करी सकदे। तुस उसकी देई सकदे ओ अपना प्यार, पर जे उसकी कबूल नेईं करदी, तां एह् उसदी मर्जी ऐ। कन्नै असल च उन्हां ने मिगी सखाया ऐ कि इस सब दे विचकार अपने जीवन दा आनंद किʼयां लैना ऐ। डेव दा मजबूती कन्नै अपना आनंद बनाए रखना, चाहे जेहो जेह् बी हालात होंदे, चाहे मैं कुछ बी करे करदी होंदी, उन्हां गल्लां चों इक ही जिंदे कारण मिगी अपने जीवन च उपलब्धि मिली ही। हर ब्याह् च फैसले करने दा वक्त औंदा ऐ, जिसलै लोक जां तां ब्याह् बर्बाद करी दिंदे न, शौहर जां बीवी कन्नै पल्ला झाड़ी लैंदे न, जां रिश्ता तोड़ी लैंदे न, जां उंʼदा रिश्ता पैह्ले कन्नै ज्यादा मजबूत बनदा ऐ। असां सारेआं च ताकत होंदी ऐ, कन्नै सारेआं च कमजोरियां होंदियां न। बाइबल सखांदी ऐ कि शौहर कन्नै बीवी इक शरीर बनग, कन्नै मिगी भरोसा ऐ कि ओह् इस तरह इक शरीर बनदे न। असां गी ई दिक्खी लो, जॉयस दी ताकत मेरी कमजोरियां गी भरदी ऐ, कन्नै मेरी ताकत उसदी कमजोरियां गी भरदी ऐ। एह् कबूल करना, मेरे द्वारा उसगी एहो जेहा ही होई के, उसगी कोई होर नेईं बनना पौंदा ऐ। असल च जिल्लै तुस कुसै गी उस तरह कबूल करदे ओ, ओह् उन्हां गी अजादी दिंदा ऐ खिलने दी। जानदे ओ, जिल्लै साढ़ा नमां ब्याह् होआ हा, अस दो नौजवान बंदे हे। जिन्हां गी बिल्कुल एह् पता नेईं हा कि प्रभु साढ़े जीवन च केह् करने आह्ले हन। कन्नै एह् प्रभु दे वचन दे बारे च गुआही ऐ, ओह् कायाकल्प जेह्ड़ा होई सकदा ऐ जे कोई मनुक्ख प्रभु दे वचन गी कबूल करग, उंʼदे कन्नै बनेआ रैह्ग, कन्नै प्रभु दे वचन मताबक जीग, जिʼयां प्रभु चाह्ग उʼआं जीग। जिंजर, डेव कन्नै मैं काफी कुछ सैह्न कीता ऐ अपने जीवन च, पर जिʼयां डेव ने गलाया, मिगी बड़ी खुशी ऐ कि अस हिम्मत निं हारी। मैं एह् सोचे दी आं कि अज्ज दिक्खने आह्ले लोकां चों किन्ने इस वक्त छड़ने दे कगार पर होंग। कन्नै मैं सच्ची तुसां कन्नै पुच्छना चाह्न्नी आं कि एहो जेहा ऐ तां तुस प्रभु दे अल्ल जाओ। तुस शायद पैह्लां बी केईं बारी गए होंग, कन्नै भरोसा दलाओ कि ओह् तुसां गी छड़ने आस्तै आखे करदे हन। कन्नै एहो जेहा ओह् कम्म नेईं जेह्ड़ा तुस इकदम आराम पाने आस्तै करना चांह्दे ओ। जानदे ओ, जे डेव ने मेरे आस्तै हिम्मत हारी दित्ती होंदी तां में निं जानदी कि में अज्ज केह् करै करदी होंदी। पर मिगी भरोसा नेईं कि में एह् करै करदी होंदी। इस आस्तै में असल च शुक्रगुजार आं। असल च बधिया ऐ सुनना इसदे बारे च तुसां दोवां दे नजरिया, किʼयां कि हमेशा हर गल्ल दे दो पैह्लू होंदे न, हर गल्ल दे दो पैह्लू होंदे न। कन्नै एह् सुनना कि प्रभु किʼयां तुंʼदे जीवन च कम्म करा दे न, कन्नै प्रभु किʼयां डेव दे जीवन च कम्म करा दे न, कन्नै एह् तुंʼदा डेव गी सुधारने आस्तै, डेव दा तुसां गी सुधारने आस्तै प्रार्थना करना निं ऐ। ओह् करना ऐ कि जेह्ड़ा प्रभु हर कुसै गी करने आस्तै आखदे न। ओह् इसदा बड्डा हिस्सा ऐ। साढ़े कोल काफी सारे लोकां दे ब्याह् कन्नै जुड़े सवाल हैन। में जानदी आं कि तुस काफी अक्लमंद ओ ते केइयां दी मदद करी सकदे ओ। असल च मिगी आपूं कन्नै दे सवाल पुच्छने दी जरूरत निं ऐ। में तुसां कन्नै अपने 25 सालां दे ब्याह्ते जीवन कन्नै जुड़े सवाल पुच्छी सकदी आं। एह् बिल्कुल सच्च ऐ। में इʼनां कन्नै टिकी रैंह्गी। एह् आह्ला ऐ रिचमंड वर्जीनिया कन्नै। कन्नै लिखेआ ऐ, मेरे ब्याह् च बड़ी सारी भावनात्मक दूरियां हैन। अजकल में अपने शौहर दी काफी कुछ आखेआ ऐ इʼनां बैह्सां दे कारण, जां में शर्मसार आं। में अपने शौहर गी काफी कुछ निं आखेआ ऐ इʼनां केईं बैह्सां कन्नै उसदे कारण होने आह्ली हताशा दे कारण। साढ़ी गल्लबात शामल होंदी हैन दिल दुखाने आह्ली गल्लां कन्नै चीखना। में कुसै तरह गल्ल करां किʼयां कि मिगी चुप कराया गेआ, बेकार समझेआ गेआ, सालां तक उपेक्षा कीती गेई। जिसलै बी असां कुसै कन्नै प्यार करदे आं, असां गी दिल दुखाए जान दा खतरा होंदा ऐ। जिसलै प्रभु मिगी प्रोत्साहत करदे हे डेव पर भरोसा करन आस्तै, तां में प्रभु तो गलांदी ही, "तुसां मिगी किʼयां गलाई सकदे ओ कुसै आदमी पर भरोसा करने आस्तै, केई आदमियां द्वारा दुखी करे जाने दे बाद बी?" उन्हां गलाया, "में तुआकी उन्हां पर भरोसा करने आस्तै निं आखे दा ऐ, बल्कि मेरे उप्पर भरोसा करन गी गलाया करदा हां।" चाहे ओह् जेह्ड़ा बी बंदा होए, उन्हां गी आइंदा कदें दुख निं होंग, पर में जानदी आं कि जे तुस हिम्मत हारी के छड़ी देंगे, फिर कदें कुछ खरा निं होंग। कन्नै मेरे ख्याल ने सब तो बधिया मशवरा जेह्ड़ा अस अज्ज शायद इन्हां केई सवालां गी देंगे, ओह् ऐ डेव कन्नै में जेह्ड़े दस्सा दे हे उस छोटी जेही गवाही च कि हमेशा दूजे बंदे गी सुधारने दी कोशिश ना करो, बल्कि उंʼदे आस्तै प्रार्थना करो। कन्नै प्रभु कन्नै कम्म करने पर ध्यान लगाओ, अपने जीवन दी समस्यावां कन्नै निपटने आस्तै। तुआकी हैरानी होंग कि किʼयां जिसलै तुस ओह् करंग तां एह् प्रभु गी मुक्त करंग असल च कम्म करना शुरू करने आस्तै उस दूजे बंदे दे जीवन च। अस हमेशा सिर्फ एह् दिखदे आं कि उस दूजे बंदे दी केह् गलती ऐ, कन्नै अपनी गलती निं दिखदे। में पक्के तौर पर निं जानदी कि उन्हां गी संपर्क करने च मुश्किल कैंह् आई दी ऐ। कन्नै प्रभु ने काफी समें बाद मिगी दिखाया कि मेरे अंदर बचपन तो एही ठुकराए जान दी भावना भरी होई ही। कन्नै जिसलै बी डेव मेरे कन्नै सैह्मत निं होंदे, में इसगी अपने गी ठुकराए जाना समझदी ही। उन्हां गी मसूस होंदा कि जे ओह् मेरे कन्नै सैह्मत निं होंदे, तां में चलाकी कन्नै उन्हां पर कंट्रोल करदी ही। इस आस्तै साकी केई बारी जड़ तक पुज्जना होंदा ऐ। मेरा मतलब, इस गल्ल दी असली जड़ कि तुआकी गल्लबात करने च मुश्किल कैंह् होए करदी ऐ। शायद उसदा वक्त स्हेई निं होए। मेरा मतलब, एहो जेहियां केई गल्लां समस्या दा कारण होई सकदियां हैन। हां, पर तुस ते डेव कट्ठे किन्ने मजाकी ओ। मेरा मतलब, तुसां दा कट्ठे रौह्ना एहो जेहा ऐ जिʼयां इक कॉमेडी शो चलदा पेआ ऐ। में बी एह् गलाने आह्ली आं। ओह् उम्मीद कन्नै प्रभु ने तुंʼदे ब्याह् आस्तै जेह्ड़ा कीता ऐ, ओह् प्रोत्साहन देई सकदा ऐ काफी सारे लोकां गी। एहो जेह् केई सारे ब्याह्ता जोड़े हन। एहो जेह् लोकी जिंʼदे अस प्रशंसक हां, जिंʼदे अस आदर करदे आं, कन्नै असां की उंʼदे अल्ल जाइयै एह् पुच्छना चाहिदा, साकी केह् करना चाहिदा? साकी इसगी किʼयां कामयाब बनाना चाहिदा? मिगी बरबरा दा एह् सवाल प्यारा ऐ। उʼन्नै पुच्छेआ, "मेरे शौहर तौले ही रिटायर होने आह्ले हन, कन्नै में डरी होई आं। असां गी लग-लग रौंह्दे काफी वक्त होई गेआ ऐ, कन्नै हुन कट्ठे रैह्ना ऐ। में शुरुआत किस तरह करां?" बड़ी सारी प्रार्थना कन्नै। उʼनें की इक रिश्ते दी शुरुआत करनी होग। असल च उंʼदे आस्तै खरा बी निं होंग हफ्ते दे हर दिन 24 घैंटे कट्ठे रैह्ना। डेव कन्नै में कट्ठे कम्म करदे आं, कन्नै केई सालां तो करदे आए हन। कन्नै इस आस्तै असां हमेशा कट्ठे सफर करदे आं। इस कारण असां जानी बुज्झी के कुछ होर कम्म करदे आं, जिस दौरान अस कल्ले वक्त गुजारदे आं। केई बारी में इक छोटे जेह् सफर आस्तै जान्नी आं, 8-9 दिनां आस्तै, बिल्कुल कल्ली। में ज्यादातर एह् करदी आं पढ़ने जां प्रार्थना करने जां कोई कताब लिखने आस्तै, पर ओह् मिगी एह् करन दी अजादी दिंदे हन। ओह् अपने दोस्तां कन्नै गोल्फ खेलने शैह्र तो बाह्र जंदे हन, कन्नै इस आस्तै जे तुस कट्ठे घट्ट वक्त गुजारेआ ऐ, मेरा मशवरा ऐ कि धीरे-धीरे वक्त बधाओ। तुसां की सिर्फ एह् समझना ऐ कि इक नमां मोड़ ऐ, उसदे आस्तै प्रार्थना करो। एह् निं मन्नो कि तुस दोस्त बनी के निं रेही सकदे जां तुआकी उस च कोई परेशानी होंग, किʼयां कि जे तुस डरदे-डरदे ओह् करंग, तां दुश्मन आस्तै इक दरवाजा खोलदा ऐ। पर जे भरोसे कन्नै ओह् करंग, प्रभु पर भरोसा करदे होए, तां तुसां कट्ठे कम्म करना सिक्खी सकदे ओ, इक दूजे दे कन्नै आनंद लैना सिक्खी सकदे ओ। शायद एहो जेह् तरीके कन्नै जेहो जेहा तुस पैह्लां कदें बी निं कीता होंग। बिल्कुल, ओह् शायद इक नमें जोशीले जीवन च प्रवेश करा दे न। हां, एह् बिल्कुल स्हेई ऐ। उंʼदे रस्ते च शायद कुछ रुकावटां मैं मनदी आं, मैं बिल्कुल मनदी आं। खरा, ते एह् सवाल आया ऐ शिकागो, इलिनॉय कन्नै। जे तुस ब्याह्ता ओ, कन्नै तुंʼदे साथी दा उद्धार निं होया ऐ, कन्नै ओह् हमेशा चांह्दे हन कि तुसां एहो जेह् कम्म करो, जिन्हां कन्नै मसीह जिʼयां बर्ताव जाहिर निं होंदा, मिगी उस ब्याह् च रौह्ना चाहिदा? मैं उन्हां गी एह् निं गलाने आह्ली आं कि उन्हां गी ब्याह् च बने रैह्ना चाहिदा ऐ जां नेईं, पर मैं एह् गलाने आह्ली आं कि बाइबल दे मताबक साकी अपने शौहर अग्गें इʼयां समर्पण करना चाहिदा जिʼयां ओह् काबल हन प्रभु दी नजरां च, जिʼयां ओह् स्हेई हन प्रभु दी नजरां च। इस आस्तै जे तुस कदें बी कुसै गी अपने गी पाप करने आस्तै जोर ना देओ। प्रभु दी मर्जी हमेशा तुंʼदे जीवन च पैह्ला होनी चाहिदी ऐ। इस आस्तै मेरे विचार कन्नै तुआकी मजबूत बनना चाहिदा ऐ, कन्नै गलाना चाहिदा ऐ, "मैं एह् निं करने आह्ली, मिगी यकीन नेईं ऐ कि एह् स्हेई ऐ, कन्नै मैं एहो जेहा नेईं करने आह्ली आं।" कन्नै जे एहो जेहा दूजा बंदा फिरी शांति कन्नै रैह्ना कन्नै कुछ करन दा फैसला करदा ऐ, ब्याह् च बने रैह्न दी बजाए, तां उसकी मर्जी ऐ, पर मैं बने रैह्न दी कोशिश करगी, कन्नै उसकी इक मिसाल दे तौर पर इस्तेमाल करगी, उस बंदे गी गवाही देने के तुस केह् जानदे ओ कि मिगी तुसां कन्नै प्यार ऐ, कन्नै मैं चाह्न्नी आं कि अस प्यार कन्नै रेहिए, मैं चाह्न्नी आं साढ़ा बधिया रिश्ता होए, पर मैं प्रभु दे खलाफ नेईं जाई सकदी। बधिया मशवरा ऐ। दिखदे रʼवो, जिल्लै अस मुड़ी के औंग, तुसां इक जोड़े दी प्रोत्साहित करने आह्ली क्हानी सुनगे, जिन्ना कि सोचेआ हा उंʼदे रिश्ते आस्तै कोई उम्मीद नेईं ही। स्वागत ऐ। असां सारेआं गी समें-समें पर अपने ब्याह् च समस्यावां दा अनुभव हुंदा ऐ, पर धोखा सारेआं तो गैह्रे जख्मां चों इक, कन्नै सारेआं ब्याह् दे टुट्टने दा कारण हुंदा ऐ। पेश ऐ इक एहो जेही जोड़े दी क्हानी, जिन्हां ने प्रभु की मदद कन्नै हताशाजनक हालातां पर जित्त हासल कीती ही। मैं नाखुश निं ही ब्याह् कन्नै। एह् तां साफ ऐ कि कोई समस्या ही, निं तां एहो जेहा कुछ कदें निं होया होंदा, पर उस वक्त मैं कारण निं तुप्पे दी ही। इस आस्तै मिगी सच्ची धक्का लग्गेआ कि दुश्मन असल च आया हा कन्नै उन्नै कुसै होर च दिलचस्पी लैने आस्तै मिगी उकसाया हा। मैं उस उप्पर यकीन नेईं करना चांह्दा हा, पर कुछ एहो जिहियां गल्लां हियां। मेरा मतलब ऐ, ओह् कम्म करन जंदी ही, कन्नै ओह् हमेशा उत्थै औंदा हा। इस आस्तै मिगी कुछ शक मसूस होंदा हा, पर फिर बी मैं नेईं समझदा हा कि मिगी उस पर भरोसा करना चाहिदा। जिल्लै डेबी ने स्कॉट गी प्रेम संबंधा बारै दस्सेआ, ओह् काफी दुखी होया, पर उन्नै अपना घर छड्डने कन्नै मना करी दित्ता। ओह् कट्ठे रौंह्दे हे, पर अगले 7 सालां तक उन्हां ने अलग-अलग जीवन गुजारेआ। अस ना अलग होए कन्नै ना तलाक लित्ता, किʼयां कि उस वक्त साढ़ा पुत्तर काफी छोटा हा, शायद 2.5 साल दा हा। ट्रेवर सब तो कन्नै जरूरी हा। मैं उसगी कदें-कदें नेईं मिलना चांह्दा हा। कन्नै मैं सिर्फ हफ्ते दे आखिर च मिलने आह्ला प्यो नेईं बनना चांह्दा हा। ते असां ने आखर च आपस सुलह कर लित्ती। अस दोए कम्म करदे, घर चलाने च असां दोवां दा सैह्योग हा। कन्नै इस दे नाल अस दोए अपने पुत्तर दी देख-रेख करदे हे। अस ओह् कम्म करदे हे जेह्ड़ा इक परिवार करदा ऐ। फर्क इन्ना हा कि मां कन्नै प्यो इक जोड़ा निं हे। जिʼयां मां-प्यो रौंह्दे हन, उस तरह निं रौंह्दे हे। उन्हां 7 सालां दे दौरान ओह् प्रेम संबंध चलदा रेहा। उसदे बाद कुछ बदली गेआ। डेबी दी सब कन्नै खास स्हेलियां दे जीवनां दी दुखदाई घटनावां ने प्रभावित कीता। इस कन्नै उन्नै अपने जीवन दा मूल्यांकन कीता। उन्नै अपने प्रेम संबंध गी तोड़ने कन्नै अपने ब्याह् गी बचाने आस्तै स्कॉट दी तरफ हत्थ बढ़ाने दा फैसला कीता। मैं हाल्ले बी इस विच बदलाव लाई सकदी आं, किʼयां कि साढ़ा परिवार म्हेशा लग-लग नेईं रेहा। जिल्लै डेबी ने मेरे कन्नै गलाया कि ओह् साढ़े ब्याह् गी कामयाब बनाने दी कोशिश करना चांह्दी ऐ, मेरी पैह्ली प्रतिक्रिया एह् ही, "ओह्, खरा, तुस जरूर मजाक करा दियां ओ। इन्ने समें बाद इसदा केह् कारण ऐ? किʼयां? मिगी दस्स, तुंʼदा इरादा केह् ऐ?" उस वक्त दे दौरान हालात बड़े खराब हे। मैं एह् गलागी कि ओह् काफी ज्यादा तकलीफदायक हा। मैं अपने शौहर दा ओह् रूप दिक्खेआ जेह्ड़ा मैं तां बी नेईं दिक्खेआ हा जिल्लै मेरा कुसै कन्नै प्रेम संबंध हा। मैं बड़ी दुखी ही। मैं असल च नराज हा। कन्नै मिगी सिर्फ एह् विचार आवा दा हा कि ओह् शायद मिगी फिर इस आस्तै उम्मीद दिला दी ऐ, किʼयां कि मिगी फिर हताश करी सकै। डेबी दे उसगी एह् दस्सने दे कुछ वक्त बाद कि ओह् उंʼदे ब्याह् गी कामयाब बनाना चांह्दी ऐ, स्कॉट ने बी उसदे दित्ते दर्द दा बदला लैने आस्तै कुसै होर कन्नै रिश्ता बनाया। हां, मैं बिल्कुल नेईं कीता हा, चाहे ओह् करना। दिक्खो, मैं इत्थै बेही के आखी सकदा आं कि चाहे ओह् स्हेई हा जां गलत, पर ओह् गलत हा। जानदे ओ, मैं उसगी उस तों ज्यादा दर्द दित्ता हा जिन्ना उन्नै मिगी दित्ता हा। दुश्मनी कन्नै ठुकराए जाने दी भावना इन्नी बधी गेई ही कि डेबी इक वकील कन्नै मिलने गेई। इस दौरान उसदी इक नमीं स्हेली बनी, जेह्ड़ी इक मसीही ही। उन्नै डेबी गी अपने ब्याह् आस्तै लड़ने आस्तै प्रोत्साहित कीता। मेरी उस दोस्त ने गलाया, "प्रभु निं चांह्दे कि तुस एह् करो। ओह् ब्याह् दे हक च न। जे तूं ब्याह् च बनी रैह्गी, तां ओह् तुंʼदी मदद करग।" कन्नै मैं असल च प्रभु गी जानदी ही, उन्हां पर भरोसा करदी ही, पर मैं उंʼदे कन्नै निजी रिश्ते बारे च निं जानदी ही। मैं निं जानदी ही कि मैं उन्हां कन्नै रोज रिश्ता बनाई सकदी आं। तां मैं इक पादरी कन्नै मिली ही, कन्नै उन्हां ने मेरे कन्नै गलाया, "एह् जरूरी निं कि तुंʼदे शौहर गी बी इस च तुंʼदे कन्नै मर्जी होए। तुस कन्नै प्रभु इस ब्याह् गी बचाई सकदे ओ।" सो उन्हां ने मिगी उम्मीद दित्ती। इस आस्तै उन्हां ने मिगी सखाना शुरू कीता कि प्रभु ने कुछ बादे कीते हन। जिल्लै मैं एह् सुनेआ, एह् मेरे आस्तै जीवन बदलने आह्ला हा। मैं सोचेआ, "उन्हां ने बादे कीते हन, मैं ओह् पाई सकदी आं। ओह् मेरे आस्तै हन, प्रभु मेरे आस्तै हन। इस आस्तै में लागू करने लगी प्रभु दे वचन गी हर हालात च। डेबी चाहे उस वक्त नहीं जानदी ही, पर उन्ने कन्नै स्कॉट ने चंगाई कन्नै माफ करने दा सफर शुरू करी दित्ता हा, जिसकी पूरा करने च 2.5 साल लगने हे। ओह् हर दिन करने आह्ली क्रिया ही, जित्थै ओह् स्कॉट दी दुश्मनी दा सामना करदी ही, काफी सारी त्याग कन्नै। एह् काफी खरा बर्ताव करा दी ही, जिसने मेरे उप्पर गैह्रा असर कीता। में सोचेआ, "किʼयां निं में बी कोशिश करां?" 7 साल होई गए हन असां गी अलग होए, कन्नै हून 1 बरस तो ओह् काफी खरी बनी गई ही। 2001 च उन्हां ने अपने ब्याह् दी कसमां दोहराइयां, उस दिन जिल्लै उंʼदी ब्याह् दी 20वीं सालगिरह ही। कन्नै इस बारी जिल्लै असां ब्याह् कीता, असां सिक्खेआ प्रभु गी पैह्ला दर्जा देना, कन्नै अपने तों पैह्लां दूजे दे बारे च सोचना। पर माफी दा इक आखरी कम्म हा, जिसगी हल्ले बी करना जरूरी हा, गल्ल गी पूरी तरीके कन्नै खत्म करना। में टीवी उप्पर उस तों माफी मंगने आह्ला आं। में शायद कदें माफी नेईं मंगी ही उन्हां कम्मां आस्तै जेह्ड़े में कीते, जिʼयां मेरा प्रेम संबंध। में उस कन्नै माफी मंगने आह्ला आं। कन्नै में चांह्दा आं, ओह् एह् जानी ले कि में शर्मसार आं, कि मिगी कमजोर नेईं होना चाहिदा हा। मेरे अंदर ज्यादा मर्दानगी होनी चाहिदी, कन्नै मिगी ओह् कम्म करने चाहिदे हे जेह्ड़े मेरे आस्तै करने जरूरी हे, असां गी किट्ठे रक्खने आस्तै। डेबी, मिगी माफ करना। ओह् अनोखा हा। प्रभु हर चीज द्वारा भला करदे हन, हर चीज द्वारा। इस आस्तै साढ़े द्वारा कीता हर गलत फैसला, चाहे तुसां ने पूरी जिंदगी ओह् कीते हो, प्रभु फिर बी उन्हां गी पलटी सकदे हन, कन्नै उंʼदे द्वारा खरी करी सकदे हन। कन्नै कदें बी ज्यादा देर निं होई होंदी माफी मंगने आस्तै, कन्नै उसगी कबूल करने आस्तै। वाह, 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 वाह! एह् काफी प्रभावित करने आह्ली गवाही ही। बहुत शक्तिशाली हा। ओह् अनोखा होंदा ऐ जिल्लै लोक त्यार होंदे हन एह् गलाने आस्तै, "माफ करो," कन्नै त्यार होंदे हन अपने फर्ज गी कबूल करने आस्तै। असां बड़े माहिर होंदे हन, असां हमेशा दूजे पर हर गल्ल दा दोश लगाने आस्तै, कन्नै आपूं गी हमेशा स्हेई दिखाने आस्तै। उन्हां गल्लां चों इक जिसने डेव गी मेरे कन्नै उन्हां सालां च मदद कीती ही, ओह् एह् ऐ, कई साल गुजरी जाने पर असां आखरकार उस मोड़ पर आए जित्थै असां एह् गलाने आस्तै त्यार हे, "असां सोचदे हे कि असां स्हेई आं, पर शायद असां गलत आं।" जिल्लै अस प्रभु कन्नै घट्ट तो घट्ट पुच्छने गी त्यार होइये कि ओह् दिखाइये कि साढ़ी केह् गलती ऐ, सो ओह् असल च आखे दा ऐ, जरूर एहो जेही कोई गल्ल ऐ जिसकी में इक शौहर होन दे नाते जिम्मेदारी निं ले करदा हा, जिन्हां ने शायद उन्हां च कुछ समस्यावां पैदा करन च मदद कीती ही, जेह्ड़ी अस दोवें च ही। एह् हैरानीजनक ऐ। जिल्लै अस सारे एह् गलाने दे काबल होंदे आं, "में शर्मिंदा हां, कि मिगी माफ करग।" एकदम। हां, बिल्कुल। एहो जिहियां गल्लां बदली सकदियां न, जेह्ड़ियां लगदियां न बड़ियां हताशाजनक, जिंदे बारे च प्रभु कुछ बी नेईं करी सकदे। एह् जेहा नेईं होई सकदा जेह्ड़ा प्रभु नेईं करी सकदे। में इक दिन पढ़े दी ही अपने कुछ नोट्स, अपनी इक पुरानी सिक्खेआ चों, कन्नै में उन्हां च लिखेआ हा, "माफी देने कन्नै हर चंगाई शुरू होंदी ऐ।" में सोचेआ, एह् इकदम सच ऐ। ओह् शुरू होंदी ऐ जिल्लै प्रभु माफी कबूल करदे हन। चंगाई साढ़ी दी शुरुआत होंदी ऐ उंʼदे कन्नै साढ़े विचकार, कन्नै दूजे लोकां गी माफ करना, कन्नै कबूल करना उन्हां कन्नै माफी। जे ओह् तुसां तो माफी मंगदे हन, तां माफ करना पूर्ण चंगाई दी शुरुआत होंदी ऐ। हां। असां इक सवाल दे बारे च चर्चा कीती ही, कन्नै मेरे विचार कन्नै उसदे आस्तै एह् जवाब बी स्हेई रैंह्ग, किʼयां कि अक्सर अस निं समझदे कि किʼयां जानिये सब कन्नै बधिया तरीके एह् अपने रिश्ते च मुश्कल गल्लां कन्नै निपटने दा। ते उन्हां ने पुच्छेआ, "एह् काफी पैह्लां में फैसला लित्ता हा कि में अनबन मुक्त घर चांह्दी ही। इस आस्तै में अपने शौहर कन्नै एहो जेहा बर्ताव करन लगी जिसगी में समर्पण समझदी ही। मेरे शौहर इकदम झिझकदे निं हे जिल्लै मेरी बुराई करने दा मौका मिलदा हा, पर में ज्यादातर जवाब निं दिंदी ही, किʼयां कि में विनम्र बनने दी कोशश करै दी ही। में पक्का निं जानदी ही कि में विनम्र बनने दी कोशश करा दी ही, जेह्ड़ी जॉयस दे मुताबिक ताकत ऐ, जेह्ड़ी कंट्रोल होंदी ऐ। अपने घरै दी शांति आस्तै संतुलन किʼयां बनाइए?" केह् तुसें याद ऐ कि डेव दी गवाही च, मिगी उम्मीद ऐ एह् सवाल भेजने आह्ली जनानी ने प्रोग्राम दा पैह्ला हिस्सा दिक्खेआ होंग, जित्थै डेव ने गलाया हा कि इक वक्त औंग जिल्लै ओह् सुच्ची रूह कन्नै जानी गे कि उन्ना की मेरा विरोध करना ऐ। में असल च मनदी आं कि साढ़े जीवन च मौके औंदे हन जिल्लै विरोध करना स्हेई निं होंदा, किʼयां कि दूजा मनुक्ख शायद उस आस्तै त्यार निं होंदा। पर फिर इक समें औंदा ऐ जिल्लै प्रभु चांह्दे हन कि तुस विरोध करो, पर करने दा इक स्हेई वक्त होंदा ऐ, कैंह् कि तां बी ओह् खरा होंदा ऐ, ना सिर्फ तुंʼदे आस्तै बल्कि दूजे बंदे आस्तै बी स्हेई होंदा ऐ। जी हां, बगैर गुस्से होए, पर दिक्खो, असल च कुसै गी करने देना अपना अपमान कन्नै बुरा बर्ताव काफी लंबे वक्त आस्तै, ओह् उस च योगदान देने जिʼयां ऐ, कन्नै उस कन्नै उन्ना की मदद निं मिलदी। मेरे विचार कन्नै ओह् अनबन कन्नै दूर रेही सकदी ऐ। ओह् करी सकदी ऐ जेह्ड़ा डेव करदे हे। ओह् शांत रैंह्दे हे, ओह् खुश रैंह्दे हे, पर जिल्लै उन्ना ने मेरा विरोध करना शुरू कीता हा, उन्ना ने मेरा विरोध करना जारी रक्खेआ। कन्नै एह् मेरे शरीर आस्तै बड़ा मुश्कल हा। जित्थै कुसै कन्नै गल्ल करने दी गल्ल है, एह् में सलाह् दिंगी कि तुसां की मसूस केह् होंदा ऐ कि विरोध करन दा वक्त ऐ, तां बेही के अपने शौहर कन्नै गलाओ, "मिगी तुसां कन्नै कुसै बारे च गल्ल करनी ऐ। में इन्ने सालां तक एही कीता, कन्नै ओह् इस आस्तै किʼयां कि में असल च अपने घर कन्नै कलह की दूर रक्खना चांह्दी ही। पर हुन में समझी गेई आं कि असां दोवां चों कुसै दी मदद निं कीती ऐ। तुसां ने मिगी हमेशा छोटा मसूस कराया ऐ, मेरी कदर निं कीती, कन्नै में गैर जरूरी मसूस करदी आं। मिगी सच्ची भरोसा निं कि तुस चांह्दे हन कि में एह् सब सैह्न करदी रेहां। इस आस्तै में आइंदा एह् करगी कि में तुसें गी दसदी जिसलै तुस मिगी एहो जेहा मसूस करांग। उम्मीद करदी आं कि तुस मेरे कन्नै इन्ना प्यार करदे ओ कि ओह् बदलने आस्तै त्यार होंग। कन्नै उसदे बाद उसगी ज्यादा अहमियत निं दो। अग्गें बधो, कन्नै खुश रʼवो, कन्नै उस बंदे कन्नै ओहो जेहा बर्ताव करो। जानदे ओ, डेव हमेशा गलांदे हन, कन्नै मिगी खरा लगदा ऐ कि जेल्लै कुसै दा विरोध करो, तुआकी हमेशा उन्ना गी देना चाहिदा ऐ थोड़ा ज्यादा वक्त, कैंह् कि उंʼदा शरीर शांत होई जाए। कन्नै उस वक्त तुसां गी बैह्स ना करनी चाहिदी, कैंह् कि जे कोई पैह्लें ही उसदे बारे च परेशान होंदे हन, जेह्ड़ा तुसां ने उन्ना कन्नै गलाया होंदा ऐ, बैह्स करन तो गल्ल बिगड़ी जंदी ऐ। सब तो वधिया गल्ल होंग जे तुस गलांगे कि दिक्खो, में गलाई दित्ता ऐ जेह्ड़ा मेरे गी गलाना चाहिदा हा। उम्मीद ऐ तुस समझी जांग। तुसां दे विचार कन्नै उन्ना महान शिक्षावां चों इक केह्ड़ी शिक्षा ऐ जेह्ड़ी तुस लोकां गी दस्सना चाह्गे? मिगी असल च भरोसा ऐ कि सब तो महान गल्ल जेह्ड़ी में सिक्खी ऐ कि जिसलै लोकां गी मदद मिलग अपने ब्याह् च, में इक दो गल्लां दस्सना चाह्न्नी आं। इक, तुसां गी असल च आदर करना चाहिदा ऐ उस बंदे दा जिस कन्नै तुंʼदा ब्याह् होएआ ऐ। बड़ा आसान होंदा ऐ इक निरादर भरेआ, चिड़चिड़ा रुख रक्खना उन्ना लोकां दे प्रति जिंʼदे कन्नै तुस अपने घरै च रैंह्दे ओ। मिगी याद ऐ कि प्रभु ने इक बारी मेरे दिल च गलाया हा, "जे तुस अपने शौह्र दा उन्ना आदर करगे जिन्ना तुस पादरी दा करदे ओ, तुंʼदा ब्याह्ता संबंध पैह्ले तो बेहतर होंग।" एह् उन्ना सालां दी गल्ल ऐ जेल्लै में सिक्खेआ च बधे करदी ही, पर मिगी सिर्फ एह् गल्ल आखनी ऐ, जिʼयां कि तुस पुच्छेआ ऐ। गलाने दिंदी आं। इक गल्ल में आखगी कि साकी लोकां गी ओहो जेहा कबूल करना सिक्खना जेहो जेहे ओह् होंदे हन। साकी उन्ना गी ओह् बनान दी कोशिश निं करनी जेह्ड़े ओह् निं जानदे किʼयां बनना ऐ। जानदे ओ, मिगी डेव कन्नै गलाना याद ऐ, "किन्ना खरा होंदा जे तुस ज्यादा आक्रामक होंदे।" उन्ना ने मेरी तरफ दिक्खेआ कन्नै गलाया, "तुस खैर मनाओ कि में निं आं, किʼयां कि जे में हुंदा, तां तुस शर्तिया ओह् निं करी करदी हुंदी, जेह्ड़ा हुन करै करदी ओ।" में सोचेआ, "इकदम स्हेई ऐ, प्रभु ने मिगी दित्ता ऐ परिपूर्ण आदमी, उस आस्तै जेह्ड़ा करन आस्तै उन्ना ने मिगी बुलाया ऐ।" कन्नै डेव इकदम दब्बू निं हन, बल्कि ओह् खुशदिल हन। मेरा मतलब, ओह् मर्दां च मर्द हन, मिगी ओह् करन दिंदे हन जेह्ड़ा में करै करदी आं। उंʼदा होना जरूरी ऐ, पर इक असली मर्द, पर उंʼदा बर्ताव उन्ना आक्रामक निं ऐ जिन्ना कि मेरा। कन्नै जे ओह् हुंदे तां ओह् खुश निं रेही सकदे हे ओह् रोल निभांदे होए जेह्ड़ा ओह् निभांदे हन। इस आस्तै ओह् खुश हन, में खुश आं। असां इक दूजे कन्नै प्यार करदे आं। डेव कन्नै मेरा हुन उस कन्नै बेहतर रिश्ता ऐ जिन्ना कदें हा। असां किट्ठे काफी मजा करदे आं। केई सारियां गल्लां जिन्ना दे आस्तै असां लड़दे हे, हुन साकी ओह् मजाकियां लगदियां न। तुआकी एह् दिक्खी के हैरानी होंग कि किʼयां एह् हुंदा ऐ जे तुस हिम्मत निं हारदे, जे तुस इस मोड़ पर आंदे ओ कन्नै गलांदे ओ कि प्रभु ने साकी सखाया ऐ, किʼयां कि तुंʼदे अल कुछ ऐ जिसकी मेकी जरूरत ऐ, कन्नै मेरे अल कुछ ऐ जिसदी तुआकी जरूरत ऐ। में तुसां गी अपने जेहा बनान दी कोशिश निं करंग, कन्नै ना तुस मिगी अपने जेहा बनान दी कोशिश करना। प्रभु, मिगी लोकां गी एहो जेहा कबूल करन दी आशीष देओ, जेहो जेहे ओह् हन। मेरा मतलब, पापपूर्ण बर्ताव कबूल करना निं ऐ। मेरा मतलब ऐ, ओह् बुनियादी सुभाव जेह्ड़ा कुसै दा होंदा ऐ। मन्नी लैओ, जे कोई ज्यादा गल्ल निं करदा होए, तां तुसां की उन्ना की बतूनी बनाना ऐ। जे कोई ज्यादा बतूनी ऐ, तां उन्ना की शायद शांत निं करी पांग। सो, कुछ एहो जिहियां गल्लां होंदियां हन, जिन्ना की तुआं की कबूल करना पौंदा ऐ, जेह्ड़ा मेरे विचार कन्नै पैह्ला बड़ा कदम ऐ। कन्नै केई बारी ओह् मुश्किल होंदा ऐ, पर करना पौंदा ऐ अपने रिश्ते लेई। मिगी भरोसा ऐ कि प्रभु असल च शुरू करने आह्ले हन कुछ लोकां दे दिलां उप्पर कम्म करना उसदे जरिए जिसदे बारे च अस अज्ज गल्ल करा दे हे। कुसै गी पता नेईं कि असां रिश्तेआं गी बदलदे दिक्खेआ ऐ। में इक गल्ल जानदी आं, छड़ी देना काफी आसान होंदा ऐ, कोई बी ओह् करी सकदा ऐ। तुआं की अपने जीवन च प्रभु दी ताकत दी जरूरत नेईं होंदी ओह् करने आस्तै। इस आस्तै में तुआं गी प्रोत्साहत करे करदी आं कि हिम्मत निं हारो, कन्नै प्रभु गी अपने कन्नै इक चमत्कार करन देओ। ने तुसां गी हमेशा प्यार दे रस्ते पर रखगी। प्रभु दी आशीष तुंʼदे पर बनी रहे। तुआकी शायद पता भी नहीं कि तुस जॉयस मायर मिनिस्ट्रीज वास्ते किन्ने खास हो। तुआडी कदर करदे आं, सौगी अपने दोस्तां कन्नै भागीदारां दा शुक्रिया भी करदे आं, जिन्ना करके दुनिया च सब करना मुमकिन होई सकेआ। अस मिली के भुक्खेआं जो खवांदे, गरीबां जो कपड़े दिंदे, कन्नै देशां जो भली खबरां देआ दे। कृपा करी के अज्ज ही jmmindia.org पर साकी संपर्क करो। प्रार्थना दे निवेदन वास्ते, जॉयस दी सभावां दा टाइम टेबल देखने आस्ते कन्नै भागीदार बनने आस्ते, जो अज्ज सारी दुनिया च मसीह दा प्यार बंडदे हन। हुणे दिक्खे प्रोग्राम दे प्रायोजक हन जॉयस मायर मिनिस्ट्री दे मित्र ते भागीदार।